Ci lɔcdä tɛth kɛ Kuoth kɔrä, Kuoth in pal Nyabiey kɛ wär kɛnɛ cäŋ däär. Kuoth in ci kuën nööŋ kɛ cäŋ däär kɛ nhiamda. Kuoth in ci cuɔ̱ŋ nɛy rɛy kalä mɛ, mi nɛy cuɔ̱ŋ thuɔ̱k kalä mɛ kɛ jɛ, kɔn ci nɛy thuɔ̱k kɛ ruac kɛ gua̱n thuuni nyada. Ala ɣöö cikɛ nɛy ka̱m yio̱o̱k ti ki̱n ri jɛn diɔ̱k. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔn manida bä diaal, manida mi a cäŋ mi a kɛn i̱beni. Bi lɔcdä tɛth mi wen ɛmɛ wä liŋ. Mɛn dee lar ɛ ɣän Nyayual Cuɔl Can, ɣän mal len Nyabiey. Nyabiey nyi nyimaari. Ala ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ Kuoth Nhial. Ala ɣöö liak tɔ wen i̱ cäŋ kuäär kä dee Kuoth kä bi mal ɛ bɛ luɔc kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ɛ dee lar ni mɔ, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ ɣöö cak rɔ nyɔk kɛ luny jɔk. Ɛ jɛn ruac mi ciek mindan in cak kɛ kɔn lan in wen. Lan in tɛth dɔɔc. Kɛ ɣöö tämɛ yio̱o̱k ɔ ri jɛ naŋ jɔk in tämɛ bi nɛy kɛ ka̱n bakɛ thil limu. Bakɛ thil limu. Go̱o̱rɛ ɣöö. Ya. Ani ŋun tet ku nya cuɔ. Ŋun tet darɛ. Ci lɔcdä tɛth, tämɛ ba wän kɔr ikal, ban tet kɔn fat. Ci lɔcdä tɛth. Ban kɛ wär ikal. Ya. Yeah. Thil pray la. Nɛy da̱ŋ rɛw pay bä rɛy tuŋ kɛn nɛy rɛy lip nɛy kɛ jup. Kɛn pay cop. Kä jɛ lat lat kɛn nɛmɛ kɛ jup. Kɛ thɛt dɔw bur kɛn. Wä kɛ diaal kɔn dee yieth. Cuëy kɛ wä kɛ wä kɛn kɛn. Kä thil ca kuec kɛ wä dɛɛ ka wä kɛ rɛm. Rɛy da̱ŋ kɔn cin. Ɣɔ̱k ti nɛy kɛ lɛ kuɛn nyath a run mua̱ny mi. Ka kä Wulaŋ a täm. Mäni ɣɔ̱k ti kuɛn yɛn kɛ nyath dee. Bikɛ täk mandɛ ɛŋ bä. Ci riɛk kɛ ɣöö thilɛ yɛ ɣɔ̱k. Ci riɛk kɛ yio̱w yio̱w kɛn ɣɔ̱k. Rɛwdɛ ɣöö ɣän ɣän gua̱lä. Mi jiök yɛ yɔ pa̱th ɣɔ̱k kä lar. Ni ɣɔ̱k yaŋ dä kɔr a dɔ̱k. La cuɔ̱k ka̱m kɛ gua̱lä. Ni yɛn jɛ ki̱n jɛ rɛw. Wecä bä ni yaŋ wi̱i̱ ya kɔ ki̱n jɛ rɛw wi̱i̱ bä däk gua̱ŋ. Mɛ thaar. Walɛ dee thi̱n. Kɛ ɣöö mi dee yɛn jɛ kɛ ki̱n jɛ rɛw bia ji̱ yɛn yɔk run waŋ. Kɛ ji̱ lät bakɔ kɔak. Ba nuŋ yaŋ rɛ kɔr a dɔk bä duun wä cuac. Ba naŋ ni luaadä. Kɛ rɛy ɣɔ̱ɔ̱k ji̱ wec a kɔn. Cieŋ lat kɔn te diaal ɔ tɔ̱. Ɣɔ̱k cikɛ bi ben piny ciɛ nyaatdä. Aa? Bi rɛy in kuak kɛ ɣɔ̱k jɛ la riɛk ɔ. Täämɛ duŋ ca dua̱c piny ni nhial. Cäŋ jiɛk yaŋ kɛ kuth dhieec. Dee ni jiök ŋun kuth dhieec kɛ ɣöö jɛ liac. Täämɛ ka̱n ku la dua̱c piny. Ka̱n dua̱c piny. Ɣän jɛn moc kɔn lat ji̱ dee. Bia giaŋ ni ɣä kɛ liany. Gua, mɛnɛ, riet ni dee la. Nan gua cɛ kam ni ɣä. Mɛ kam ni ci wä tëë mi cɛ gua ni ka. Kä yɛ guic ni la ta̱a̱ nyuɔ̱n kɛ lo̱c diɛn ɛ. Ni kɛ lo̱c diɛn. Kɔk ca to̱o̱c lɛ jɛn bärɔw. Jɛn bärɔw. Jɛn täämɛ bi wä ni kɔn ɛ. Ala pray yio̱o̱ni. Ca nɛ dee lat, ca nɛ dee lat. Duɔ̱p ci kɔn dee lat dee lɔ̱ŋ, ɛ? Bɛ gua̱n ya̱a̱t, jɛ lat tekɛ ŋuɔ̱t. Gua̱n kuën tekɛ ŋuɔ̱t. Yɛn täämɛ yio̱w mi tekɛ kɛ kɔn. Di cu lat ɣän kɛ ɣöö kuän ɣän, bä inɔ pa̱ny ɣɔw. Bä inɔ pa̱ny ɣɔw. Ti jɛn da̱ŋ bä rɔw ti cia lar. Cäŋ lɛl duɔl lo̱w kɔk kɛ yio̱w ti kudan diɔk. Te yɛn tekɛ thiec kɛ ɣä. Mi cä kulɛ nhɔk inɛnɛ ba yɛ kam yio̱w. Bä yɛ kam yio̱w bi ram rɛw go̱o̱r yaŋ kɛ go̱o̱r yaŋ dee. Kä ki ca lal ba. Ala min bi kɔn kupi. An kul kui̱n kɔn min jian, min jian kɔn ɔ. Ala an pira yio̱w, pira yio̱w kän i̱ duec kɛ duec i̱ duec. Kuti kuäni la yio̱w. Ya kuäni la kuti. Wala wä kui̱ni ci ni la tiɛŋ i̱ ca wä kuk thi̱n. Mi cakɛ nɛmɛ lɛ ben jek bä. La guath kɛ ni yɛ cä nyal yɛ la guath. Cäŋ cakɛ yaŋ thop ɛ la ki̱ni wäl diee. Ciɛ jɛn in dee ni rɔm ruac ki̱ni bakɛ nyɔŋ ni yɛ käm ki̱ni wäl diee. Yɛ cakɛ thop cäŋ ki̱ni la. Kui̱n mi cɔl i̱ kui̱n. Kuɛn. Kuɛn ti lat lɛ. Jɛn cɔl. La kɔn. Di ruac. Ku duɔl mɔ nam. Kɛrɛ mi kɛ cak di diet. Ka jɛ di bɔk. Ɛmɛ guandi. Ruac. Ti kɛ lat. Ti cuk. Ti ŋäcɛ. Ti lat kɔn. Kɔn ji̱ dhuaar kɛ. Kɔn wi̱i̱ ŋuan. Kɔn ji̱ dhuaar kɛ. Ti cɔal i̱ Nueeri. Ci la ci mi Nueeri diaal. Go̱o̱r rol ta̱kä thi̱n. Ti Nueeri diaal ben ma. Kuän Lɔa, kuän Bentiu, kuän Paŋka, kuän kɔn kɔn kɛ. Dee dee kɛ gua̱n di̱i̱t lat. Ɛ thuɔ̱k. Dee dee lat gua̱n. Jubɛ. Lat ti kuëndɛ. Yaŋ kuëndɛ. Kiɛ kɛ ki̱ni. Kiɛ dɔ̱ŋ dee rɛ ki̱ni diɔ̱k. Kiɛ dee ku diɔ̱k. Dɔ̱ŋ dee rɛ ku diɔ̱k. Kiɛ ki̱ni rɛ ku diɔ̱k, kiɛ ku diɔ̱k. America. Lat ti kuëndɛ. Wecɛ te ni thi̱n rɛ ku diɔ̱k. Ca kuënɛ lat. Jɛn kurɛ lar ɣöö ci ca ben joc nɛ. Ci lɛ mi ca lar. Ci ti ca ben joc nɛ yɛ nɛɛkɔ. Tin te ro̱l Ethiopia. Ko nɛɛkun te kä Ethiopia te kuɛn kɛ nyiee kɛn. Kä kɛn kuɛn kɛn nyiee na. Nyiee kɔ bä. Kuɛn kɛ kɛ yɛn bä. Wi̱i̱ kɔn da̱ŋ wanɛ cä la̱r ɛ Jubɛ, ɛ Nathir, ɛ Ethiopia, ɛ America. Nɛ wi̱i̱ diaal kɔn riɛk kɛn kɔn riɛk. Kɔn nɛ yir tɛ dhɔr mi ti mi wulɛ luelɛ mi ti ram kɛn kuël lat kɛn kam tɔ. Kä bɛ yɛn ɛ yɛn gaat. Yɛn gaat. Ya kuɛn ɔ kɔbɔ. Yɛ, ɔ kɔ lat ɛ. Nyaatɛ ya kuɛn ɛ gat duɔt. Pɛl. Gaat kiɛn diɛ wä te wä tuɔɔk kɔn nyaari ni ma dɛm. Wä kuën lat gua̱n dee tuɔɔk kuën gua̱n wäl. Kɛ nääri ni gɛl diɔɔk. Gɛl diɔɔk. Ni thɔk. Lat bi kuëndɛ bi yuk di ki̱n dhiee. Ɛ walɛ ɛ jɛn ca yuk di ki̱n wäl. Ɛ jɛn ca kul wun ɛ thäny nyaŋ dolɔ ɛ car jɛ. Ɛ thäny nyaŋ dolɔ jɛn lat kuën nyaŋ dolɔ. Kä jur. Ɛ man ni nyaŋ kɛl kɔ jɛn lat kuën nyaŋ dolɔ. Kä tɔl. Kä Bol Col ni lat kuën nyaadɔm kä America. Ci bum ni kuën kɛ na. Kä kuën ɛ kuën kɛ naath ciɛk. Kä kuën ɛ kuën kɛ naath ɛn tämɛ ciɛk. Kä ɣän ni kɔn ɛ lanɛ kuën ɛmɛ la kɔn. Kɔn ɛ kɔn ji̱ Ithiopia. Kuën ɛ kuën kɛ nɛy bä kä Ithiopia. Banɛ lät kuën ɛmɛ. Ɛn tämɛ thil ram te kä Jubɛ kä kɔn. Nyam mi kuëë nɛy ɛ bä ɛ nyɛ Ithiopia. Cäŋ kiɛ gua̱a̱r adi. Lun ɣöö mi canɛ nyuur rul Ithiopia kä lat kɔn min la duŋ kuën Ithiopia. Jɛn i̱ ciɛ min laar i̱ mindan lät kɔn lät ɛ ti rul Ithiopia. Wi̱n ɛ ni Ithiopia. Jubɛ ɛn tämɛ. Ɛ jɛn yɛr kuën rul amɔ kɔn di Ithiopia. America ɛ jɛn yɛr kuën rul amɔ kɔn di Ithiopia. Wi̱c i̱ wä nɛy kɛn kɛ jɛ ni nɛy wa leny ni rɔ ɛ Nathir. Wä nyiɛɛk kɔ naŋ kɛ Nathir bi nɛy kuën kuën mi lat. Kä bi ji̱ Nathir bi ni bi kuën kɔ bi nɛy kuën kuën mi lat. Rɛwdɛ ɛ ɣöö ɣɔk cakɛ luäŋ ɛ kök. Ŋän thäk i̱ lar wanɛ mɔ i̱ ri ki̱n i̱ jɔk. Thäk i̱ dhɔr wanɛ mɔ thäk mɔ ki̱n i̱ jɛn ki̱n i̱ jɛn bä kɛn ki̱n i̱ jɛn bä. Yaŋ mi liac mi nuŋ kɛ gua̱n lɛn kɛn ki̱n i̱ jɛn jɔk jɛn mɔ. Kɔn bä wanɛ mɔ ci nɛ lar ciɛ kɛn bi lɛn ɛ naat mi wä na lɛt kɛ ɣöö kakɛ ni ŋɔak. Kä cakɛ bi luäŋ ɛ kök ca nyiee kɔn bi kuɛn. Bi ram ɛ jɛ ŋa̱c i̱ kuɛn kɛ nyaatdɛ min derɛ lät kuën nyaatdɛ. Cäŋ ti mi bɛ jiäk thi̱n. Cɛ bi yiëë nyam ca kual ni jɛ kä ca ruëëc ni jɛ mi lat ɛ kuën ëë wurä. Ɛn naaŋ bä cak ɣöö lat bä ɛ ro̱o̱l ɛmɛ ɛ ɣöö min pen nyiëë kɔn ɣöö kuɛn ɛ ɣɛn tämɛ. Ɛ kɛn ti ci tuɔɔk lät kɔn kä kɔn ji̱ nyiëë. Mi ci nyaat duk kɛn ben kä ji̱ kɛn bi lɛl. Bi wee wi̱c cua nyal ji̱ kɛn a ciek. Nyam kuɛn ɛ mɛ turuk. Kuɛn ɛ la turuk. Kä tin dee la ma mɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n thuɔk bi kɔn thuɔk ɛ tɔŋ. Ci nyin kɔn diaal wun ɛ kɛ kɔn ɛ la bi ti tin ta̱a̱. Yɛn mɛ kä wut ɛ cɔl i̱ wut ɛ. Gɔɔ te ni gɔɔl kä gɔɔ te ni gɔɔl. Kä ba gatdun mäni cä kɛ. Thil ɣöö mi cɛ duɔ̱ɔ̱r dui̱r, cɛ raan näk, cɛ ŋu lɛl, cɛ te raan töl. I̱ yɛn bi kɔn ba kɔl. Kä cɛ dhɔr ciɛ mani nɛ mɛ. Mɛ cɛ ɣän ni kɔn ɛ. Maar mɛ lät kɔn ɛmɛ. Ɛ maar mi cärɛ mi ci Kuoth ɛ nhɔk. Ku gat ɛ ti cäŋ ɛn täämɛ ruac kɔn ɛ. Ken ni nyuur gua̱a̱k kɛl nɛ bikɛ rɔ nɛ. Ken ni nyuur kuɛn rɔ kɛ mi yɔl i̱ Facebook. Ala duŋ technology ci ben wi̱i̱ mɔ. Cikɛ rɔ ŋäc ɛ täämɛ. Ŋa̱ckɛ rɔ kɛ ɣöö ca Facebook dɛl. Kɛnɛ nɛy tin ciɛ ku lar ŋäcnɛ nyam mɔ. Ŋäcnɛ wut. Jɛ la kui̱da. Ɛn kɔn. Yuk ti cin ti jɛ da̱ŋ rɛw. Ci ɣän. Ca bi lar ɣän. Ca bi lar ɣän. Kɛ ɣöö cieŋ bi luäŋ jiäk. Kɛ ɣöö yio̱w tin lat ɣän tämɛ kamɛ yɛ. La ɣɔk. Mi cia jiök ɛ kɔr mi ɣɔk. Kä bi dee luäŋ. Kä ci nyaatdu wä nhɔk wä bɛ kui̱. Kä cäŋ ni rɛ cieŋ mɛ rɔ kɔn thi̱n ɔ tämɛ ci nɛy diaal te ɣɔk. Ti ram te ɣɔk, ram te ba kä kuɛn. Jɛn la nɛy ɣöö ruacni kɛ. Wäkɛ cäŋ ciakä ja̱a̱ŋ ŋuan. Ciakä ja̱a̱ŋ ŋuan. Kä lar yɛn nɛ ŋuan a pek ɛmɛn. A pek ɛmɛn la wä ben cäŋ kɛ. Ci nɛ dee dɔk kɛ bumulɛ. Kodi kɔŋ ŋa̱c iŋä yɛn ɛ nyal. Yɔw iwä te kɛɛl kɛn cɔwdɛ. Cia kam cɔwdɛ. Bi kɛn wä lat bä. Ma kɔn bä yɛn ɛ dee lo̱k. Ko thimɛ la nyal a wä lät i̱ ciëndɛ. Gɛɛr ciɛ mani. Ci kɛn ɛ jɛ. Kä cɔ nyal bä mi yɛ kuɛn. A jɛn cäŋ iwä dhok kuakä. Bɛ yɛ wä thieen to̱o̱dɛ bä kä kɔn mani a kɔn wä. Na mi ci maar kɛ ciën to̱o̱dɛ lät ɛ ti bä wä ta̱a̱ ci wut ɛ kɔn. Ɣän kɔn pa̱r ni kuën, lan ni kuën. Kuën thilɛ ji̱ wut, lan ni lat kɛ jɛ. Thilɛ Amerika, lan ni lat kɛ jɛ. Lan ni kuën kɛ lat ni maar kɛ kɔn. Mi cakɛ yɛ mac kɛ kiɛ ni dhiec ɛ ti. Palɛ kɛ. Ruac ɛmɛ jɛ ruac in la luɔt kuëndan kɛnɛ thuɔkdɛ kɛ pek in canɛ lat. Ɣöö canɛ kuën lat kɛ ɣɔk ti jiɛn bäkɛl. Ɣɔk ti jiɛn bäkɛl tin canɛ lat kuën. Kɔn ji̱ dhuaar ɛmɛn ti ci wä kuɛɛn. Kɛn ca nhɔk kɛ gua̱n kɔn bi ci kɛn ɛ la̱r kɔk kä ci nɛy kɛ nhɔk. Ɣɔk ti jiɛn bäkɛl in täämɛ mɛ ɣɔk ti kɔn rɛ thi̱n. Kä kɔn biakä liŋ kɛ wä biakä ŋa̱c. Kä bit min ŋot jɔ̱ɔ̱r banɛ cu ŋa̱c rɛy ɣɔ̱kɛ. Ɣɔ̱k da̱ŋ wäl dhieec. Liɛcni da̱ŋ wäl kɛ näc da̱ŋ dhieec kiɛ dɛy. Ci gua̱n di̱i̱t lar yɛ kɛ li̱p. Ɣɔ̱k ti jiɛn da̱ŋ ŋuan, amäni dɛykiɛn kɛ thäk da̱ŋ dhieec. Ɛ kɛn thök kɔn rɔ̱ɔ̱n täämɛ. Go̱o̱rɛ thi̱n ɛn te nɛy rɛy duëël ɛmɛ. Mi te kɔn rɛy duëël ɛmɛ. Liɛcni da̱ŋ wäl dhieec. Tekɛ yio̱w ri ki̱ni ri kur da̱ŋ diɔ̱k. Täämɛ ka̱n thi̱n. Cärɛ mi ci duɔth ni liɛcni da̱ŋ dhieec jɔɔk. Liɛcni wäl dhieec. Ɛn jɛn liɛcni da̱ŋ dhieec in dee kɛ thuk. Ka̱n jɔɔk. Bakɛ wä ruac thi̱n. Ɛn thiaani nɔ. Guɔ̱ɔ̱rɛ wuni. Latdä jɛ liɛcni da̱ŋ dhieec. Ɣöö liɛcni da̱ŋ wäl. Ca bikɛ wä ben gua̱a̱r dɔ̱ŋ ni. Liɛcni da̱ŋ dhieec. Bakɛ kam yɛ rɛy ɣɔ̱k ti jiɛn da̱ŋ ŋuan. Täämɛ cakɔ liɛcni wäl dhieec rɛy ɣɔ̱k ti jiɛn da̱ŋ ŋuan. Nɛ wä luäŋ tekɛ kɔn rɛy duëël. Liɛcni dhieec ri bi nɛ kulɛ wä ruac ti bi run wä ni duëëc jɔk. Bakɔ rietdiɛn. Bakɔ kulɛ nyɔk wä luäŋ. Jɛn luɔtdän. Rɛy dɛɛni ri guɔ̱ɔ̱rɛ wuni, rɛy nɛny ri guɔ̱ɔ̱rɛ wuni. Da̱ŋ wäl dhieec. Näc ti guɔ̱ɔ̱rɛ wuni da̱ŋ wäl. Tekɛ yio̱w ti ki̱ni kɛ kuɔ̱r kɛl wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ dhieec kɛnɛ thi̱n. Cärɛ mi näc ti guɔ̱ɔ̱rɛ wuni da̱ŋ dhieec bakɛ wä ruac thi̱n. Dɛy ri gur kɛli da̱ŋ wäl. Thilɛ mi te jɔw thi̱n. Tekɛ yio̱w ri ki̱ni kɛ kuɔ̱r ka̱n thi̱n. Thäk da̱ŋ dhieec. Thäk kɛl. Jam thi̱n ɣä kɔ. Kä ti bakɔ nuŋ bakɔ bi lat kɛ thäk ɛmɔ te thi̱n. Nɛmɛ kɛn kɔmɔ te thi̱n ɛ täämɛ. Ɣɔ̱k da̱ŋ wäl dhieec liɛcni. Kɛ näc ti guɔ̱ɔ̱rɛ wuni da̱ŋ wäl. Ci ka jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhieec. Kɛ dɛy da̱ŋ wäl. Kɛ jiɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ dhieec kɛ thäk mi̱thi. Cärkɛ ɣɔ̱k ti jiɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ dhieec kɛ thäk. Cärkɛ ɣɔ̱k ti jiɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ bäkɛl. Kɛn ɣɔ̱k tin jäl kɛ nɛy tin bakɔ bä ka̱m yɛ wal. Kɛ ɣöö ca ɣɔ̱k bi cuk cɛ la pek ɣɔ̱k ni kɔn. Jɛn gua̱a̱c ɣɔ̱k pek thi̱n ɛ täämɛ. Bakɔ ku lo̱c jɔk. Kɛ liɛcni da̱ŋ dhieec. Bakɔ ku lo̱c jɔk. Kɛ näc ti guɔ̱ɔ̱rɛ wuni da̱ŋ dhieec. Kɛ thäk da̱ŋ ŋuan. Bi run bakɔ rietdiɛn. Bakɔ luɔc. Ɣɔ̱k wäl. Wi̱cdɛ ŋuan. Bi nɛ rietdiɛn wä luɔc. Ɣɔ̱k da̱ŋ wäl ɛ ti. Wi̱cdɛ dhieec. Banɛ ku bɛ ruac thi̱n. Kɛ ɣöö bi yaŋ la yaŋ nyaal. Kɛ nam mi te yaŋ mi dee ben. Kɛ pay ɛ mi ɛ ca kuën puɔt ba yop ben jek. Nɛmɛ jɛn pek kuën tin cakɔ kuën. Ɛn täämɛ mi cakɔ la̱t. Ci lɔc ɛ tɛth kɛ ciɛn tuacda. Ci lɔc ɛ tɛth ɛ yio̱w gua̱ndi̱n. Ci lɔc ɛ tɛth ɛ kuëndan kɛɛliw. Cakɔ ŋa̱c ɛ kuën ɛmɛ ci puɔth ɛ puɔth. Kä yɛn cia puɔth yɛn di̱t. Kɛ ciöt Yecu Kuäär ni. Nɛmɛ ɛ jɛ ruac ɛnan kɔn lat bi kɔn thi̱n walɛ. Ci nya bi luel. Ɛn wut ruac ɛn wut ruac la mut. Ruac ci nɛ nyuut thi̱n walɛ. Ci nyaatdä. Wä yani kɛ bok jiɛn bäkɛl. Ci lɔcdä tɛth. Nɛmɛ ɛ jɛn go̱o̱r kɔnɛ. Ci jɛn in ci Kuoth Nhial lɛ tɔ̱ kɔn. Ku Kuoth Nhial la mi nan la jakä thiak. Kä dee ri mi thiak bä dee na. Thilɛ kɔn luaŋ thi̱n ni luaŋ Kuɔth Nhial. Ku bɛ nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱ bakɛ mat. Ni bikɛ wä cäŋ la nɛy ti gɔw. Ku bikɛ wä nɛy ti gɔw lɛ ri ni Kuɔth Nhial bä. Bikɛ kɔn lätdä kä ni Kuoth Nhial lätdä mɔ. Thil ram tekɛ luaŋ. Kuan i̱ rin daap kɛ raamɛ mɛ yɛn i̱ rin daap kɛ raamɛ. Lat ɛmɔ lat Kuɔth Nhial. Ɣɔk tin ci nɛy kɛ go̱r kä yɛ, ɣöö bi nɛy kɛ ka̱n kä yɛ, ɣɔk ti jiɛn ŋuan wi̱i̱ rɔɔk da̱ŋ dhieec. Ɣɔk jiɛn ŋuan wi̱i̱ kɛ thäk da̱ŋ dhieec. Ɣɔk kɛ tɔ̱ni kɛn ɣɔk ti go̱r nɛy kɛ, dee nɛy kɛ ka̱m nyam ɣɔk kɛ mi cia kɛ jɛ. Rɔɔk da̱ŋ wäl dhieec, dee wä kɛ kamdan. Dee wä kɛ kamdan. Dee raan cua̱pä. Dee thok kärɛ jäk. Dee kat ɛ jäk. Mäni mɔ dee kɛ thiaŋ. Mäni mɔ dee kɛ thiaŋ. Kɛ ɣɔk ɛ tɔ̱ dee däman thudun kuɛɛn. Dee wä yaŋ ɛ dal. Kɛ tɔ̱ kɛ kɛn jɛn ɣɔk da̱ŋ wäl. Ti la go̱rɛ kä nyal. Täämɛ ci nɛy Kuoth Nhial la̱t kɛ lɔaac. Kɛ ɣöö cɛ yɛ yop, cɛ yɛ nöŋ nɛy. Kä bɛ dho̱r kɔn diaal bɛ kɛ puɔ̱k. Bɛ lat ɛmɛ bɛ la lat Kuɔth Nhial. Bɛ la lat Kuɔth Nhial. Bɛ ɣɔk bɛ tɔ̱ bia kɛ guiir bä. Bɛ Kuoth yɛ luäk bɛ bia kɛ nöŋ nɛy. A pa̱th ɛ Kuoth Nhial. Cam dee nyɔk dee kɛ cuec dee nyɔk dee cam ni nyɔk dee. Ɛmɛ ŋa dee nyɔk dee lɔk cɛ nyɔk dee dee lɔk cɛ ni cɛ. Cɛr mi dɔ̱ŋ nyɔk dee kɛ weli. Mi dɔ̱ŋ kui̱ luaak kɛ. Ni dɔ̱ŋ yɛn kɛ thɔɔk na bak raar yɛ gäŋ nyaam yɛ man pa lɛɛk kɛ rur wur mɛ tɔɔr wä. Cɛ lɛ lueel kɛ ba kuay rɛl kɛ. Ɛn kɛ kɛ kɔn ciɛ gan nya yual diɛ wut kɛ mɔl boro nya yual diɛ wut. Cie wut mi diri yal tɔ cuɔl dan diɛ. Ni ka döö dɛn ɛmɛ. Cie tɔ cuɔl dan diɛ. Ram mi ci duɔth ci dɛn ɛmɛ. Nyam de ri dɛn ɛmɛ. Nɛy da̱ŋ rɛw tuc gua̱di̱n ci kɛ kuany, ci Nyabiey ci kɛ kuany gua̱di̱n kɛ Dɛŋ Ga̱c Pal. Kɛnɛ mɛ gua̱di̱n nhök mɛ kɛn nhök rɔ̱diɛn gua̱di̱n a kuɔt thi̱n gua̱di̱n kɛ ci kɛn nuŋ nɛy. Kɔn gua̱n kiɛn ti nhök ɣöö nhiam gua̱di̱n ce̱t mi cakɛ buut nyuurä kɛ tha̱a̱n diaal ti. Kɛnɛ kɛn kɔn tha̱a̱n ti di gua̱di̱n puɔth wäär mɛ kɛ liɛ wäkɛ thi̱n gua̱di̱n ce̱t kɛ cäŋ däär mɛ. Kɛnɛ kɛn riet diaal tin cak lat gua̱di̱n kɛ bi kɔc kɛn yɛl bä lath gua̱di̱n mi ci rol gua̱di̱n mi kuany raar. Kɛ path bä kɛn mal kɛ ciöt Yecu kuäär mi di̱i̱t. Amen. Ŋuɔ̱n ma rueeni ci bo̱o̱k dee ciɛ ti̱i̱l i̱ bo̱o̱ŋ yɛ ti̱i̱l. Cam ni nyɛk dee kɛ cuec dee nyɛk dee cam ni nyɛk dee ma̱täm. Cam ni nyɛk dee nyɛk dee lo̱k kɛ cɛ nyɛk dee dee lo̱k ciɛ dee cär. Cär mi lo̱k nyɛk dee bä wäni. Yɛn diɔ̱k yɛn ni kɛ la kaŋ raar yɛ ga̱a̱ŋ nyaal. Kɛ man pa lɛɛk kɛ röl wur mi tuaar wä ɣä. Ɣän ɛ ɣän pɛr ɛ nya yual giɔ̱k. Cieŋ wur mi cɔal i̱ tɔ̱ cuɔl dan biɛ. Nɛ mɛ beny ga̱a̱c pa ɛn ɛ tëë kuën ɛ wal. Ɛ gat do̱o̱dä. Mal mi pa̱a̱r. Tɛmɛ dee la̱r. Dee la̱r wee, dee la̱r yi̱ tɛ̈th lɔaac. Nyaal. Kɔ̱k kɛ kɛɛl mi ji̱. Wi̱c mi a diee rial i̱ bä, mi bä kuɔth rial i̱ bä. Thiam kuɔth a buɔ̱m. Ɛn lo̱l wal. Lo̱l wal jiɛn. Diee. Lɔcdä walɛ mi gɔaa mi ca nɛn ɣän kɛ nyaatdä. Mi ce̱tkɛ ŋuk, mi ce̱tkɛ mi la la̱tkɛ, ce̱tkɛ kuäär. Nɔmɔ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci nyaatdä ɛn walɛ, ci ben kɛ cäŋ dee rɔ go̱o̱r. Lɔcdä tɛthɛ ɛlɔ̱ŋ, amäni Kuoth Nhial. Lɔcdä ɛn walɛ kɛ jɛ yɛ. Yɛn ɛ tin kɔn ɛ bɛ rɔ diaw ni. Nɛmɛ kuɛn bi rɔ̱di. I̱ jɛn ɣän man bi rɔ̱di nɛmɛ. Ala bi rɔ̱di kɛ yɛn a liɛŋ rɛy lueekun diaal. Ala wä bi rɔ̱di nyaal bi rɔ̱di kɛ yɛn an man bi rɔ̱di. Ani ci lɔcdä tɛth. Thank you. Ɛ Kuoth Nhial lɛt ce̱tkɛ min go̱o̱r kɛ cuɔ Ji̱thɛ Kuäär mi di̱i̱t. Thank you. Lɔcdä tɛth kɛ cuɔ Ji̱thɛ Kuäär mi di̱i̱t. Amen. I̱ Jennifer, i̱ Jennifer, la ram wa wa la de cie kan cie cie. Na me mi mo be lo ne ni te de woro ni la. Ba i̱ kun ga ya ya. Hello, hello, hello. Jɔk kuan man ni cuɔl a cäŋ ni wec ben ka lual ni yaŋ kɛ cul bä kam kɛ cul. Man cul yal man nyan ja̱ŋ cul bä wa ja̱ŋ. Man cul yal man nyan ja̱ŋ cul bä wa ja̱ŋ ni ŋun a bä mi diri ŋun a bä ma. Yin kɛ lɛɛr kuɛn dan ilan kɛ ja̱ cä guɔn na wi̱c kɛ cul kɔn. I̱ la mi Kuoth Nhial kɛ kui̱ nyaadä, kui̱ nyaadä. Mɛn cɛ jek tëëkä. Ɣän i̱ path a Kuoth bä rɔ jek gua̱a̱k gua̱a̱ kä mɛ ɣän bä tɔk dämɛ. Ɛn in mi gɔaa dee lar mar dee lar gaat kä ɣöö a ca luac mi di̱i̱t in. Ɛn ca lɛ ni ɛn wan dɔ̱ cuk di ca luac nyan ni cuk. Gara wana. Dɔw dɔw ŋuɔt kɛ dɔw dɛ. Nyaatdä bi ŋuɔt nyam wee bi ruɔn ŋuɔt mi köök kɛ dɔw. Mi köök kɛ dɔw bä rɔ nyɔk kɛ dɔw. Mi ne lar di wä daak kɔn ɛ nyaak kiir. Jiɛth ɣän puɔ̱nydä nyaatdä mi nyaatdä. Cä mak lɔ̱ŋ wä bɛ puɔ̱ny mi di ŋuɔt. Kɛ tɛ kɛ tɛ lɔc mi di̱i̱t lɔ. Nyaatdä. Ji̱ ner nyaatdä. Ji̱ ner nyaatdä. Ji̱ ner nyaatdä. Bi kɛ kɛ mal guɔ̱n mi ti ti. Yɛ la ji̱ mi ca nyɛ dam tɔ̱ di dam ni lɛ. Ɛn ciɛ nar gatdä. Ɛn ciɛ nar kɔn thäl mar gatdä. Ala ɣɔɔ Nyabiey. Mɛ danɛ kuiyɛ. Cɛ rom gat mi tɔn ni nyi bol mi ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ lɔŋ ca moc kɛ kɔn mi rɛl rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ bar gɔl ɛ guamɛ jɛn ɛn mandɔ lɛ mɛn kula biɛl kä jɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ ba gat jɛ bi cuŋ rɛy kɛl ɛmɛ ba kuɛn. Ba kuɛn mi ciaŋ kuɛn ɛmɛ cɛ bä dak amɛn ruɔ̱n dɔŋ ɔdak kä kɔn. Ɛnɔnɔ ni cä cɔw rɛ ca nɛr ɛlɔŋ bä kɛ ɔman. Ci lɔcdä tɛth. An nyaawɛ rɛl pol wun. An di lan ca lɔac ci lɔcdä tɛth ci kɔn nhial. Kɛ kuɛn ɛmɛ cɛ nyier. La ɣän mi latdä mi tɔt. Nyabiey jɛ ram ɛ rɔmɛ. Jɛ ram ɛ la ja tit. Cieŋ cuɔ̱ŋ yɛn maac mi tëëkɛ pia̱a̱th kɛ puɔ̱nydɛ. Yaŋä ben yaŋ kui̱ jɛ jɛ ram ɛ rɔmɛ ni mɛ. Ala Nyabiey ni gua̱th kɛ ŋuan. Ni kɛ la̱t kɛɛl ni cieŋ dut ɛ kuɛɛni kɛ kɔn tɛɛ lɔcda kɛ Nyabiey. Cɛ ni lɛ kä ŋuak. Ala bi ni cɛ kɛ ko̱n mɛy a kä ni tuk cieŋ. Cieŋ ni bi ni ciaŋ. A wan mi kuäär malä jɛ rɛp cɛ tekɛ cieŋ mi gɔaa. Ni Kuoth la̱a̱t ca lɔaac kɛ ɣöö Nyabiey kuäär malä a rɛpɛ mɛn wä rɛ cieŋdɛ. A dhɔrɛ a tekɛ kuɔth a gatdä mi dho̱o̱l a daapɛ. Tɛ̈ lɔc a kuɔth cɛ ni ri gɔɔ cɛ ɣän ni ɛn ta̱a̱ kɛ tuar mi tuɔt bɛ tuar. Ci duɔ̱ɔ̱r gɔaa ci duɔ̱ɔ̱r gɔaa ci lɔcna tɛth kɛn diaal. Ci duɔ̱ɔ̱r gɔaa ci duɔ̱ɔ̱r gɔaa ci lɔcna tɛth walɛ. Ɛn kɔn mari biɛn loth ko kɔn man nhial ma yaŋ man cɔt jiɔt. Ya dɛŋ bä kok dɔw bä dɛ yaŋ yɛn man cɔl dɔw bɔl i̱ cɛŋ dun cɔk cɛ gua. Ɛn dee bak cɔŋ dee bak raar cɛŋ kuɛn Nyabiey kä dee ŋä cɔl i̱ man nyaal. Thɛlɛ la gua kok i̱ man nyaal. Cä pek na ci lɔcdä tɛth kɛ kuäär kɛ a wä nhiam kɛ ciöt Yecu kuäär. Amen.